È kadhâggu'ung Mira pun acarèta dâ' Nisa bahwa ketika èyater molè bân Aris ètemmo bân embhâna kana'. Nisa pun kèng coma bisa aghellâ'. Bân tiba-tiba Jeff pun dâteng kana', tapè è dinna' ternyata Jeff la majhâu dâri Mira kana' amarghâ la sakè' atè, ta' terro sakè' atè polè, mangkana Jeff rèya majhâu. Nisa pun atanya arapa Jeff mi' majhâu dâri Mira. Akhèr kana' Jeff pun ngako bahwa Jeff rèya lebur dâ' Mira. Nisa pun aromasa kalèro karna adhukung Aris car-pacaran bân Mira. Jhâ' sakènga Nisa tao dâri adâ', yèktèna Nisa rèya ta' kèra adhukung Mira bân Aris, bâli adhukungnga Mira bân Jeff kana'. Sedhengan è kennengngan laèn, Aris pun ngajhâk Mira dâ' romana. È dinna' Mira atanya, "Mi' adâ' orèng sama sakalè?" Aris pun ajâwâb bahwa orèng towana alako neng lowar kottha. Aris arèya odi' kadhibi' neng romana. È dinna' kana' ternyata Aris andi' niyat jhubâ' dâ' Mira kana'. Mira pun èberri' ènoman alkohol sopajâ'â mabuk kana'. Mira ta' tao pa-apa, langsung ngènom dâ' ènoman jiyâ kana', sakèng cintana bân partajâna dâ' Aris. Bân akhèr kana' Mira pun èperkocèng bân Aris kana'. Paya ta' paya? Sèngkat carèta, Mira pun molè dâ' romana. Embhâna pun langsung aghigghir amarghâ Mira rèya ta' pernah bâdâ è roma. Tapè dinna' kana' Mira ghi' ta' ngako bahwa Mira ampon èperkocèng bân Aris. Mira pun kèng coma bisa nangès è kamarra. Tiba. Mon nèko versi full kana' tinggal pècè' judul sè bâdâ è bâbâna foto profil. Mator sakalangkong.